Jisu Khrista zale, tüsova vekiti kusüno, uera chiko kiri, mi pone mo te kulu kusütio. Tote na kulu kuke mazapo, chele mo po colleagues ko mo, thema ke molim ti ko mo te ke maza, oso we. Tote mo somo siri, mo ke mejiti ko wa so wa ko ke pe do na, kulu kuke mazapo mo ke maza. A i tsihi, uko kese la ko kiri, men fellowship te la ko ma mi pone ko ma tiki. I se cho ko ni sari mo do. Uko mo tu ta mo kese. Society mo generation. Ke hu mo ran ma. Che ko ko hi pe kese ki. Che zele chabi ki mo do chabi ki ke mele cho mi pone pe da. Gari chabi kusü mo tayo. Süna gari chabi o chiri life key. Thema tühele driving de keto, gari de keto, thema tühele keto, generation de keto, thejo mo le su chabi no, thami pone pone tagi. O wa tso si shi ni no, manu si de. Se se, no chabi ki pu talo, mo hake te chabi mo no, life key, thema tühele chabi. Kha dori, kha thüma dori mi ma dori. Authority ka kho tho. Thami pone o ke tana. O ko chabi zü ko so, ro se chabi de no, ro se ka thi. O ko no ko te mo ke se de no, session de no, chabi ke de no, ke de de. Thejo chabi pe no, inje de shi ko ke de o ko mo ke se. I a ke mi ni ke jo tho ke se no, wo ri ba ko ke se, se de yo ko i chi. Bible verse kana upiseno, kesho piseno, flat house ni kisü sila. Shele to number history, verse down to you. Urme, petsuri la, ke kru ke cha. No, umpia ke cha la, fela ko pesishe. Söginu, tevetseko, tevele ke la. Thale ketola, nje nza tsaku, ko kele kashe, mo, ye fe ko je. Ko ai ko lo, de ke ko hadi ko se, ko mo de, ke se ko ra ko so de. Ke thani mo yo ba. U mo ko lo, u mo, te ma pa ko. Mo ya umsale, zümi ko ha hi, Jisu Khrista zama kha jela do. Sa lo jo se, ko ha hi se, mo jo ke mo ni ko mo ke, sa ko ko ya ko de ke no. Ke se ke ma za ko no, mo te ke se ko le, program mo ke se le, Jisu da ko che ke se we. Amen. Oko, so decision hi musu na kemele thode no, o kemele tu jawa ko. Zümi kha musu no, kha ha ke sui mo te yo se no, zümi ki kuti no. Ko mo no mo ke ma sero ko zale, i fle di ka ti se yo. Mo te mo da ho.